Ony! Ony! Alau ba skula. Ony! Kan dah, uku ni peko. Uku ni bisi kan lo, ibu buku belum saya cak ayah, uku bau. Masih sama, saya duluan, nah. Kalau ku me ukuan ano, ya, ade cacaben lo, itu kan negara lo baik. Pagi, iyo, no. Kering ko ayo, yo. Mana skula, mana jauh? Ko coa skula, udah tahuan, uku skula, weh, itu udah tahuan, uku skula aja dia. Nek, nak maro tu kerjo kulo, wak. Siang mau tolak dulu. Nanti tutup dulu, ano. Iyo, no. Lagi, uku punya bal, dah. Caci, nah. Uku apa air? Itu 1.000. 1.000, 1.000, dah. Itu 1.000, 1.000. Gambar rodo, ai, yo. Tapi pelek, dah. Lo, lo, weh. Semua banyak juga, dah. Tiba-tiba itu lo, dah. Alah, dah. Men. Uku semua, dah. Coa selalu, dah. Isian buyar, 1.000. Ngomongnya. Alau ba skula. Nilai bilkot. Ba skula. Tapi lagi 3 tahun ba skula. 1.000, 1.000, 1.000, 1.000. Baru temu uku ko tun anok skula, 1.000 belanyo tun anok. Bla, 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 bla. Gara-gara skula, gitu. Kita mau kacangnya. Kalau gitu, masa 1.000? Ade yang dapur, tiak nu, tiak nu, ba mata. Tukar rokok, nungkun, sa. Lah, mesti mata nembuas, tun ko biso. Ba, tiga lalau ba skula, boga gurunya, mesti ko gi lalau, bet, tun. Alah, apa sih? Ku, wah, lihat tun, Mama. Coba 20.000, skula masa 1.000, gambar rodo aja, yo. Iyo, dah, ade pelek, nah. Bisa 1.000 pelek, kan itu dapur, ya. Kalau udah uku buka calu, buka calu, buka calu, silo, calu, silo. Belum uku mau ikut ade muan. Mau ikut dia, sudah si Tero, dong, kita aja. Oh, nak dah, kuat, kuat, oh, jiwa. Alah, uku mau nikah, igo, asal nikah uku mau ngetuk ke bakal, ya, apa idup te mewah, te mewah, idup te tahu aja, weh. Tapi gila, uku yo igai. Kalau lah, ya, Pak. Bapak Kelly, kumu ya, Bapak, udah, bero igai. Bero nak kumu sa lakau, nemaro sa lakau, gitu. So uku lo, sok mampu, itu, ayo, weh, ya. Uku dapet anok, uku pabok, doi, nyawa sendau, yo, mungkin uku ya lakau, ya, dok Kelly. Nya soal ku jano, uku bukan ya soal, kumu kenapa ngetuhan, mau uku dukung. Di bakal melawa uku kulit ayam, kumu ke, anu, kulit itu, kumu. Kumu, uku lahir, manuk model yo, kan, ya, yo. Kalau skula, yo. Skula, skula, weh, kumu, uku mau skula. Kalau uku udah tahu, ya. Itu nanti ke skula ni, ko tak skula. Skula, skula, pokoknya alau ku. Skula, nanti, ya. Skula. Alah, skula, skula. Bau, 1.000, selalu lah 1.000. Cak tu, lewat skula, lu ade ke skula. Di pos, sowan, sebuah madu, patung, kawan, ya. Tau ngau, wih, wih, otor, wih, bu, oi, guai, bu, oi, guai. Kalau uku. Ken pe mak. Pe nerok nak jauh. Tuh, mui ya. Ade, ade. Bah. Coa lok uku rawan uku. Sapei. Hoi, wai, ko ulang makei rok, wah. Kalau uku nak piak, yo dah. Sebelah kulo. Ko yang mesti dah makei rok, ko manei makei rok, ko selawei, yang hukumnya. Tahu, banyak uku dah hawa. Ko yang dah menang, malah sebelah, malah ko yang dah hawa, ko yang manu. Ko yang makei rok, ko dah. Pokoknya, kalau dia, dia tu dah. Ko puyau main, ko dah. No. Nya uku mau ngerau, no, iyo, iyo. Pulang, ayo, Pak. Pulang, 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 pulang. Ko ni ba, ko belek ba. Pulang. Pus, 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 pus. Awak SMP ko yo. Ko uku SMP, Nom. Alau, alau. Alau. Pulang, belek. Belek coa lok, skula coa lok. Oh. Alau, alau. Ade anok potongan, ndak usah lakau. Jano bi wan anok yo. Maro tu nikah ame tuke, ya, tuke lakau, ade tuke mara, ade tuke jano. Yo, ko buat di nak dumai, itu sungguh perlu di nak dumai. Uku yo, yo. Oh, masih abak kidek, tidak malam uku. Cak usinyo skula dah cigai. Cak semangat. Oi, alam saja laku kan kira. Coba kami download dulu, madang. Alam bak ayo kira saja laku kan. Ko si milik ni 10. Alam saja laku kan kira. Ko si anok bumi. Alam bak ayo. Apa? Oh, kalau. Udah lah, uku titik ogi. Kon sok to silo si coa lok muk silo. Kon sok ko bi mamrak silo idai. Ngano dia ban soal ano. Ade buak dulu. Buak kodok. Lu isin buak kodok mesti belek kulis kulo. Nah, ko sin tingga asai. Kalau si lok tingga asai. Kada kodok buak, kan kalau kodok buak itu. Nah, itu yang buat itu. Oh, sama si belek kulis kulo dah. Banyak yang halang-halang, anu. Gen padeak ko ano. Ulah, uku mau kamu tahu, ko, sa? Si masih apa, makei rok, ko, masa uku skula pakei lapuan? Nengaro uku pakei rok, itu malu uku nengaro wai jaya. Belek, ko kulo makulam, kan, anok? Uku nengaro pas skula, lo bapak belek. Apa ade, uku ade anu, tuan, no. Masih si tuan, uku mau ngomong, uku mau tuan, kasih jawab apa, tuan, mana? Ade, ade. Lah, itu. Apa? Nah, nah, ade gua patah, Bak. Belek ko, belek, belek, belek. Belek ko. Anok potongan anok durhako. Belek ko, ko nanggung belek ko, tingga ko. Cuk, aduh, ino. Nah, belek ko. Belek, belek. Satu lagi, satu lagi. Bong, bong. Satu lagi. Alah, skula, skula dah, uku skula, skula dah. Ade 90. Nama dia umat skula. Unai ne, tadi sapei tapi gerbang alau igai. Ulah yang biwak yo skula coa. Cari skula dia. Skula. Dia anok model yo, yo. Tapi namun khusus si skula, dia. Skula coa dia. Ade caci, lah, kalau skula, itu kalau banyak skula. Anok punya kendo ne dia. Jano semanei, jano selawei di. Ko sama dia, anok dia, ya. Baru uku. Manei, anok manei makei rok, mungkin anok dia yang lah, uku mau buat kamu ke skula, ade om. Lok nameno masuk skula dia? Tun belajar, si coa belajar, tun masuk, si coa masuk. Gerbang, kan si pendek, bila ade sila masuk. Iyo. Dia ade tiak, kena uleak tiak, ade model yo. Oh, iyo, iyo, iyo. Dia di skula model yo. Bukan. Dia kena umum dia. Maku ya rak rok, ko bagrau tu macam. Iyo, rok. Dia kayak sudah main uku ini. Ba, dia semua udah anok rok model o. Bakal lihat kuawi, nadi bak, wah, 10, wah, bak. Bosan skula, wah, mati.